Yow lait u chah khet ki card housie yong phi, sñiawbha ap ya ka jingbatai yong nga hadooh wa kut, khamtam hei yatoh wa ka housie. Paralok, sa chisien kamwa pynkynmaw, ka Seiñkur Dkhar, East Jaintia Hills District, daw pynman i ya ka fete yong i ha ka 27, ka 28 tarik u bnai 11 u snem 2025. Ha ka miet yong ka 27 tarik daw em ka DJ kamjooh leh ka housie. Prize pool yong ka housie ha kani ka miet 27 tarik toh 4 lak tyngka. Daw em le tylli ki full house. Kiwa jop ya ka first full house daw yoh ki 1,05,000 tyngka. Kiwa jop ya ka second full house daw yoh ki 1,03,000 tyngka. Kiwa jop ya ka third full house daw yoh ki 1,02,000 tyngka. Nalor kini ki le tylli ki house, daw em leh ka jolly five, ka jolly seven, corner, top line, bottom line, middle line, heiwa ki nongjop daw yoh ki 15 15 hajar tyngka. Kani ka jolly five toh kino kino kiwa dap chwa san tylli ki number ha u jooh u card, ye ki u li kam ya ka prize yong ki. Tangwa lada em wa yoh chwa u kam, tæ lada wan kam phi hadien, daw chah khet ka card yong phi. Katwa kamtæ, check da miat ne ha chwa u li claim phi ya ka prize yong phi. Tæ heini daw em leh sa ka jolly seven. Kani ka jolly seven, i jingmut wa kino kino kiwa dap chwa ynñiaw tylli u number ha u jooh u card, ye ki u claim ya ka prize yong ki. U top line wan toh utu u line wa najrong wa em san tylli u number. Tæ la dap chwa kitu leh, ye phi u claim ya ki prize yong phi. U middle line wan toh utu u line wa ha pyrdi wa em san tylli u number. Tæ kino kino kiwa dap chwa, kita ye ki u kam ya ka prize ka yong ki. Tang ym ye phi u kam hadien wa da em wa da kam. U bottom line wan toh utu u line wa hatre wa em san tylli ki number. Tæ kini leh man ki jooh i ki aiñ ki roll. Tæ nalor kitu, dang em leh sa ka corner. Ki corner wan ki toh kitu ki soo tylli ki number, kiwa em hachnat hachnat, kiwa da booh dak hi ki de wa phær. Ha kiwa boon hi ki card ya kitu ki corner toh da e colour ki ki. I dor yong ka ticket housie ha kani ka miet 27 toh 500 tyngka chi card. I por wow pynkhle ya ka toh 11 chiteiñ i miet. Tæ ha ka miet wa ar wan daw em ki jingpynbyrngia kiwa boon jait, i kam u DJ Silver Star, Monmi and Johnny, u D Fred. Nalor kini daw em leh ki modeling na ka Rimika Dkhar wa ka Fortunate Mika Dkhar. Tæ ha kani ka miet 28 tarik u bnai 11 u snem 2025, daw em ka bumper housie kawa heh bha, heiwa ka prize pool heini da poi hadooh 10,50,000 tyngka. Tæ heini daw em le tylli ki full house kiwa hit wei kiwa yoh bang bha, heiwa kiwa jop ya ka full house kawa nyngkong daw yoh ki hadooh 5 lak tyngka. Kiwa jop an ya ka full house kawa ar daw yoh ki 2 lak tyngka. Kiwa jop an ya ka full house kawa le daw yoh ki 1,10,000 tyngka. Tæ nalor kini ki le tylli ki full house, daw em sa ka jolly five, ka jolly seven, corner, top line, bottom line, middle line, heiwa ki nongjop daw yoh ki 40,000 tyngka samen. I dor yong ka ticket housie ha kani ka miet 28 toh 1000 tyngka chi card. I por wow pynkhle ka toh ha i por 11 chiteiñ san yaw. Nalor kini ki item kiwa boon jait, daw em leh ka lucky draw kawa da pynkhreh da ka Seiñkur Dkhar. Ka first prize ha kani ka lucky draw toh ka Jimny, ka second prize toh ka Bolero pickup, ka third prize toh ka scooty. Nalor kini ki le tylli ki prize, daw em sa san tylli ki consolation prize, heiwa ki nongjop daw yoh ki 5000 tyngka samen. Paralok, khut wer ya phi kiwa na jan na jngai wa wan pynchongchit phi sa kani ka fete yong i. Yow ye u pyndep ya i jingthmu yong ka Seiñkur yong i. Kamjooh leh kitbok kirwiang ya phi iwi pa iwi. Yow man phi ki nongjop ha ka lucky draw, lane ka housie, lane kino kino ki kynja item. Ye jingtip iwa rap bniah, ye phi u phone ha kini ki number. Di tei, khublei chiboon.